On èsté avou lès powêtes walons. Audjoûrdu dji so-st-à Lucerne, èl Swisse, au bwârd do grand vèvî dès Cwate Cantons, èt dji vôreu bin lîre avou vos on powème da Louis Remacle, Lu sôdâr. Lu sôdâr. Dju n' sé s'il èsteût twèt ou târd, dju loukéve ruv'ni lès sôdârs. Leû bouneûr nu saveût qwè dîre. I gn-aveût qu'onk drî on camion, pus vî quu l's-ôtes, lès-ûs â lon, come s'i n' rutrovéve nin s' payis. Tot d'on côp, dj'a pinsé ruk'nohe lès pleûs du s' front, lu rôye du s' boke, èt t'oûhes dit qu'i m'aveût louki. Dju lî a fêt sine avou m' min, mins s' pôve visèdje n'a nin candjî. Adon, dj'a vèyou qu' c'èsteût mi. Volà co on bia bokèt su lès sôdârs, come li tot prumî, dji pinse bin, qu' dj'a lî, da Henri Bragard. C'èst causumint l' min.me walon, al copète do mârtchî, mins ci n'èst nin l' min.me façon di loukî lès sôdârs. Si vos vos sov'noz, dins l' prumî bokèt qu' dj'a lî, i gn-a 10 djoûs, c'èsteût one bauchèle qui, ça n'èsteût nin dit clêremint, mins si fieût fwârci quéquefîye pa on mètchant sôdâr. Vêci, c'èst on saquî qu'èst tot pièrdu, qu'a pièrdu l'idéye do timps, qui n' sét pus èyu ç' qu'il èst, èt qui, tot d'on côp, s' rind compte qui c'èst lu, li sôdâr, qui r'vint dèl guêre, dandjureûs, ou d'on camp d' prîj'nîs, c'èst, dji n' sé nin. Adon, nos-alans sayî di splossî foû di ç' bokèt-là ç' qu'i gn-a d'intèrèssant. Po c'mincî, dj'a dèdja lî dès-ôtes bokèts di ç' payis-là, mins i s' faut sov'ni qui, vêla, quand à Nameur èt à Lîdje on dit i, mètans, èt à Châlèrwè è, vêla on dit u. Par ègzimpe, vêci, i dit dju n' sé, qu'à Lîdje, à Nameur, on dîreût dji n' sé. Dji di ci payis-là, mins c'èst tote l'Ârdène, po dîre li vrêy, hin, qu'on dîreût dju n' sé. L'Ârdène do costé d' Mâm'dî, mins ossi l'Ârdène dèl province di Nameur, si vos v'loz, di Luxembourg, vou-dj' dîre. Dju n' sé, dju loukéve ruv'ni lès sôdârs, qu'à Lîdje, à Nameur, on dîreût riv'ni. Il èst pus vî quu l's-ôtes, qui, à Nameur, à Lîdje, on dîreût qui l's-ôtes, à Châlèrwè, què l's-ôtes. Lès pleûs du s' front, qu'à Lîdje, à Nameur, on dîreût di s' front. Bon, volà, vos-avoz compris, dji pinse. Dju n' sé s'il èsteût twèt ou târd. I gn-a on mot qu'èst quéquefîye tipike di ç' cwin-là dèl Walon'rèye, vêci c'èst twèt. Ôte paut, on dîreût pus voltî matin ou timpe. Mins on pout dîre ossi twèt, qu'èst l' contrére di târd, come on prononce vêla, ou taurd, come on prononce à Nameur èt à Châlèrwè, tård à Lîdje. Dju loukéve ruv'ni lès sôdârs. Ayi, on veût qu'il a pièrdu l'idéye do timps, vêci, hin. Dju loukéve ruv'ni lès sôdârs. Dju loukéve, on mot tipikemint do walon lîdjwès, qui, à Nameur, on dîreût pus sovint dji rwêteûve, dji rwêtîve, à Châlèrwè, dji rwêteu. Quéquefîye è l'Ârdène, on dîreût ossi loukî, mins dji n' sé nin, po dîre li vrêy, ou wêtî, dji n' sé nin. Dju loukéve ruv'ni lès sôdârs. Leû bouneûr nu saveût qwè dîre. I sont télemint binaujes qu'i n' savèt qwè dîre. Èt i gn-a on sacwè d'intèrèssant, vêci, c'èst qu'i gn-a deûs côps li vèrbe sawè, come on dit à Nameur, ou saveûr, ou savu, ou sèpi, come on dit ôte paut. Mins quand il èst dins one frâse nègative, on n' si sièv nin di l'advèrbe nin, hin. Dju n' sé s'il èsteût twèt ou târd. I n' dit nin : dju n' sé nin s'il èsteût twèt ou târd. Èt vêci, i dit : leû bouneûr nu saveût qwè dîre. I n' dit nin : leû bouneûr nu saveût nin qwè dîre. Sovint, avou l' vèrbe sawè, li nin tchét vôye. Mètans, on dîreût dji n' sé bagnî, ou dji n' sé causè walon, dji n' sé causè almand, mètans. I gn-aveût qu'onk, lès sôdârs, drî, pa-drî on camion, pus vî quu l's-ôtes, pus vî qui l's-ôtes, lès-ûs â lon. Lès-ûs, c'èst l' façon tipike di ç' payis-là, do costé di Mâm'dî, à Vèrvî ossi, dji n' sé nin, ça, Mâm'dî sûremint, lès-ûs, ça c'èst lès-oûy à Lîdje, lès-ouy à Nameur, lès-îs à Châlèrwè. Il aveût lès-ûs â lon, ou au lon, come on prononce à Nameur èt à Lîdje. Il aveût lès-ûs au lon. I rwête, mins on n' sét nin qwè, i rwête dins l' vûde, dins l' wîde. Come s'i n' rutrovéve nin s' payis. Il èst télemint pièrdu qu'i n' sét s'il èst dins s' payis ou non, i n' ritrouve pus s' payis. Tot d'on côp, dj'a pinsé ruk'nohe lès pleûs du s' front. Ruk'nohe, c'èst l' façon d' prononcî, ou rik'nohe à Lîdje, c'èst riconèche, riconoche, i gn-a tot plin dès façons dèl dîre, hin. Riconèche à Nameur ou riconoche ossi dins l' Namurwès, riconèche à Châlèrwè, rik'noche, enfin voilà. Il a l'idéye qu'i rik'nohe ci sôdâr-là. Non, i rik'nohe lès pleûs di s' front. C'èst qwè lès pleûs ? Lès pleûs, bin, c'èst lès rôyes qu'on-z-atrape quand on vint vî, ou quand on-z-a yeû brâmint dès tracas, lès rôyes qu'on-z-atrape dins l' pia, quand li pia èst tote kiployîye. On-z-a dès pleûs. I pinse rik'nohe lès pleûs du s' front, lu rôye du s' boke. Lu rôye, bin, c'èst ça, c'èst l' finte du s' boke. Li boke, c'èst co on mot tipikemint lîdjwès, brâmint dès places, ôte paut, on dîrè bouche ou boutche. Lu rôye du s' boke. Èt t'oûhes dit qu'i m'aveût loukî. T'oûhes dit, c'èst li forme tipike di vêla do subjonctif imparfait. Qu'ôte paut, on mètreût pus voltî on conditionnel présint. T'oûhes dit qu'i m'aveût loukî. T'oûhes dit qu'i m'aveût rwêtî. Ça fêt qu'i gn-a vêci on saquî qui pinse rik'nohe on saquî, èt ci saquî-là rilouke, riwête li prumî. Adon, li prumî dit : dju lî a fêt sine avou m' min, mi mwin, come on dit à Lîdje, è l'Ârdène èt à Châlèrwè. Dju lî a fêt sine avou m' min. Mins s' pôve visèdje n'a nin candjî. Chaque côp qu'i gn-a dès -èdje dins l' lîdjwès, c'èst dès -adje dins on gros bokèt d' l'Ârdène èt à Nameur, èt dès -âdje à Châlèrwè. Hin, donc, visèdje, visadje, visâdje. Mins s' pôve visèdje n'a nin candjî. Adon, dj'a vèyou qu' c'èsteût mi. Dj'a vèyou, èt co on côp, c'èst li participe passé do vèrbe vèy, ou vèyî, ou veûy, ou vôy, qu'ôte paut, qu'èst tipike do walon lîdjwès èt djusqu'à Bastogne, èt ôte paut, ça sèreût dj'a vèyu, dj'a vèyu. Adon, dj'a vèyu qui c'èsteût mi. Voilà, on bia bokèt da Louis Remacle, au fêt, su on sôdâr qu'èst télemint pièrdu qu'on saquî qui l' riwête finit pa vèy qui c'èsteût li-min.me, qu'i n' sét nin èwou ç' qu'il èst. C'èst dîre s'il èsteût pièrdu, l'ome. Èt voilà, dji v' ritrouverè dimwin, dji n' sé co èwou, po porsûre noste èsté avou lès powêtes walons. Qui tot vos vaye bin.